Амар сайн, хүндэтэ харагшад, заншалта ёһоор долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Даши Шархунаев. Энэ удаа бүгэдэ буряадай Алтаргана нааданда дамжуулгамнай зорюулагдана. Алтаргана наадамнай жэлһээ жэлдэ бүри һалбаржа байна. Шэдитэ Алтаргана, буряад угсаата арадай ехэ наадан Улаан-Үдэдэ үргэн хэмжээндэ үнгэрбэ. Нээлгын баяр ёһололһоо тодорхой репортаж. Мүнөө энэ бүхы Бурятия Республикые түлөөлжэ, досоом яһала омогорхолтой. Эгээл һайхан басагад бэлиг шадабарияа, гоё һайханаа харуулба. Алтарганын гоо һайхан дангина нэрэ зэргын түлөө хэд тэмсэбэб, удангүй харуулхабди. Һайн хүсэтэй, зүбөөр мори юумэнүүдые һайн һориһон, ганган моридууд ерэнхэй байна. Морин хадаа буряад арадай эрдэни. Мори урилдаан баһал олон харагшадай болон дэмжэгшэдэй һонирхол татаһан байна. Мүн зэмсэгүүдтэйнь танилсаха арга байгаа. Ара газарта ургаһан аса бүхэтэй алтаргана мэтэ бүхэ голтой буряад арадаа нэгэдүүлһэн Алтаргана ехэ наадан нэерэбэ. Айлшад болон хабаадагшад Буряад орон руу Монголһоо, Хитадһаа болон Оросой можо хизаарнуудһаа гол һайндэртэ хүрэжэ ерээ. Фестивалиин нээлгын баяр ёһолол үргэн хэмжээндэ үнгэрбэ. Тэндэһээ тодорхой сюжет дурадханабди. Алтаргана-2026 гэһэн 16-дахи улас хоорондын буряадай үндэһэн нааданай нээлгын баяр ёһолол Улаан-Үдын тамирай түб талмай дээрэ үнгэрөө. Хабаадагшад буряад хубсаһанайнгаа гоё һайханиие харуулжа, нютаг нютагуудайнгаа түүхэ, соёл урлалай баялиг, ниитэ хэрэгүүдэй амжалтануудаараа хубаалдажа, үргэн хэмжээнэй жагсаалда алхалба. Һүүлээрнь «Шэдитэ алтаргана» гэһэн театрализованна тоглолто, оперо болон баледэй, Байгал, Буряад театрай, эстрадын болон бүжэг хатарай ододой хабаадалгатай, хамта дээрээ 2000-һаа үлүү артистнуудтай тоглолто табигдаа. Алтаргана наадамнай жэлһээ жэлдэ бүри һалбаржа байна. Буряад нютагууднай дэлгэр тэнюун, жаргалтай байхань болтогой. Мы рады нашим гостям и уверены, что за эти несколько дней фестиваля они почувствуют красоту нашего города, гостеприимство и душевность улан-удэнцев. Хүршэ Хитадһаа, Монголһоо ерэһэн түлөөлэгшэд түрэлнүүдээрээ, нүхэдөөрөө уулзаба. Иигэжэ Агаһаа уг гарбалтай Доржнямын Нямдулам бага хүбүүнтэеэ ехэ нааданда зорижо ерээ. Эндэһээ уг гарбалтайбди, эндэл уг изагуурнуудтнай ажамидарһан гэжэ ургажа ябаа улаан бургааһадтаа дамжуулна. Бүхы одоо дэлхэйгээр тараһан буряад зониие ниилүүлжэ, одоо аха дүүтэй, түрэлшэдтэйнь уулзажа, буряад зоноймнай хэлэншье хаа хүгжэжэ, энээндэ орохын тулада буряад хэлэшье хаа үхибүүднай һуража байна гээшэб даа. Алтаргана нааданда хэнтэй ерээбши, юу хараад байнабши? Эжытэйгээ ерээб, гоё юумэ хаража байнаб. Алтан дэлхэйдэ табан тээшээ тараһан, үсөөншье һаа, үндэр заяатай, дэлгэр сэдьхэлтэй буряад арад зон энэ үдэшэ нэгэдэбэ. Туяна Шултунова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Дангина гэһэн нэрэ зэргэдэ хүртэхэ басагадай тоглолто Алтаргана ехэ нааданай харагшадай һонирхол үргэлжэ татадаг. Буряад басаганай абари зан, шадабари, түргэн ухаан, мүн олон бусад хубиин шанарнууд эндэ сэгнэгдэдэг юм. Яажа энэ мүрысөөн үнгэрбэб гэжэ манай хөөрөөндэ. Дангинануудай харалган Алтаргана ехэ нааданай гол мүрысөөнүүдэй нэгэн юм. Улаан-Үдэ хотын бэеын соёлой тамирай ордондо харагшад дүүрэн сугларба. Нэн түрүүн эндэ хабаадагша басагад буряад угсаата арадайнгаа соёл, түүхэ, ёһо заншалаа мэдэхэ, дуулаха, хатарха бэлиг шадабарияа харуулба. Хамта дээрээ 18 басагад нютаг можонуудаа түлөөлөө. Бидэ буряад эхэнэрэй залуухан гүлмэр үеыень иигээд бидэ буряадууд иигээд дээшэнь үргэнэ ха юмбибди. Энээхэн басаганшни һүүлдэл хадамда гарахадаа һамган болохо. Тиигээд һамган болоод байхадаа юу шадахаб, тэрэ тэрэнииень энээхэн тайзан дээрэ минии һанахада иигээд бидэ мандуулнабди. Тиимэһээ хэрэгтэй гэжэ һананаб. Буряад ороной, Үбэр Байгалай хизаарай, Эрхүү можын, Монголой болон Хитадай дангинанар заншалта шухаг хубсаһаяа олоной һонорто дурадхаба. Нютаг бүхэнэй хубсаһан өөрын онсотой ха юм. Тиимэһээ тэрэнэй бүхы баялиг урлагшадай уран гартай байһаниие гэршэлнэ. Мүнөө энэ Алтаргана нааданда хабаадажа байхадаа досоом яһала гоё байна. Юундэб гэхэдэ, мүнөө энэ бүхы Бурятия республикые түлөөлжэ, досоом яһала омогорхолтой, харюусалгатай байна. Тиигээд мүнөө энэ тайзан дээрэ гаража, бүхы шадалаа харуулжа, хабаадажа байна. Дангина урилдаан хадаа буряад арадай эб нэгэдэлэй, гоё һайханиие мэдэрэн хужарлалгын тусхай оршон байдал харуулна. Тэрэниие хабаадаһан басагаднай бултанда дамжуулжа шадаба. Эгээл эрхимүүдэнь гала тоглолтодо ороо. Харин урилдаанда илажа гараһан Алтарганын Дангина нэрэ зэргэдэ хэд хүртэхэб гэжэ фестивалиин түгэсхэл дээрэ соносхогдохо. Алтарганын һайндэрэй хэмжээндэ киногой урилдаан эмхидхэгдээ. Энэ мүрысөөн тухай тодорхойгоор удаадахи сюжет соо. Алтарганын ехэ нааданай хэмжээндэ баримтата ба уран һайханай киногой мүрысөөн үнгэрөө. Тэрэнэй шэлэн абалгын шатада 40 гаран ажалнууд шүүгшэдэй анхаралда абтаба. Энэ баримтата ба уран һайханай киногой мүрысөөн анха удаа 2006 ондо бии болоһон. Тиигээд 20 жэл боложо, мүнөө эдэ жэлнүүд соо ямар ехээр ургааб даа. Энэ удаа Үбэр Байгалай хизаарһаа, Буряад Уласһаа, Эрхүүгэй можоһоо, Монголһоо, Хитадһаа 40 гаран ажалнууд ороо. Шүүгшэдэй тэмдэглэһээр, байгша ондо олон залуу найруулагшад энэ мүрысөөндэ хабаадажа, визуальна урлалаар түрэл хэлэеэ зандань үлөөхэ, үе үеын холбоо, элинсэг хулинсагуудайнгаа урда харюусалга тухай шухала асуудалнуудые бодхооһон байна. Бидэ манай бүлгэнтэй энэ баримтата киногоор манай буряадай оршон үеын урлаг тухай, манай хото тухай, манай үе саг тухай хөөрэхэ һанаатайбди. Энэ кинонаймни гол утга ушарынь хадаа, Алтаргана наадамай тэртээ 1994 ондо Хэнтэй аймагай Дадал һомонһоо эхилһэн юм аа гэдэг үнэн түүхые арад зондоо мэдүүлхэ гээшэ. За, энэ авторнуудынь амиды мэндэ байдаг гээшэ. Энэ утга уянгые оруулжа, энэ одоо киномнай бүтэһэн юм аа. Энэ урилдаан буряад арадай соёлой уг баялиг сахин хамгаалха, дэлгэрүүлхэ, залуу авторнуудые дэмжэхэ, буряадуудай хоорондохи соёлой холбоо бэхижүүлхэ үүргэтэй юм. Гадна урилдаанай эмхидхэгшэд мүнөө жэлһээ эхилжэ Алтаргана нааданда ороһон кино ба фильмүүдэй суглуулбари зохёохо хүсэлтэй. Мүн урда фестивалиин ажалнуудые оруулхаар хараалагдана. Мори урилдаан бултанда мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал бэлэглэхэһээ гадна буряад соёлой онсо баялиг сахин дамжуулха шухала алхам болоно. Янгаажан дасанай дэргэдэһээ Александр Цыренов. Бүхыдөө Алтаргана нааданай тамирай мүрысөөнүүд зургаан янзаар хубаарилагдаа. Тэдэнэй нэгэн мори урилдаан Янгаажанай дасанай дэргэдэ үнгэрбэ. Кто же выиграет? Блусет или Слайдер? Блусет или Слайдер? Слайдер выходит вперёд. Слайдер и выигрывает! Буряад зондомнай морин гээшэ ехэ дүтэ амитан гээшэб даа, урдандаа бүхы ажалынь хэлсэжэ, мүнөө болоходоо энэ мори урилдаан хэжэ, хүн зонтоёо уже энэ урилдаан хэжэ, түрэл гаралтаяа, уже ондоо аймагуудаараа урилдажа, ямар морин дээрэ ерэхэб, ямар морин хурдан байнаб гэжэ, тэрэ талаараа энэ саашаа развиваться болоно гээшэб даа. Мүнөө гээд хараад үзэхэдэ, хуу шэнэ һайн, хүсэтэй, хуу сэбэр мори юумэнүүдээ һайн һориһон шанга моридууд ерэнхэй байна. Хурданууд. Үнинэйшье юумэ олон тиимэ хүсэтэй моридууд уулзаагүй. Мүнөө ехэ хаража байхада уярхаар һонин байна. Мори унагшад агта хүлэгөө һорин урилдуулжа, түмэнэй дундаһаа түрүүлжэ шалгарһан гүйгөөшэ, хатарша, жороошо моридойнгоо соло дуудадаг. Харин урилдаа хаража байһан зон сэдьхэлээ баясуулжа, бахаа ханадаг юм. Буряад угсаата арадай морин эрдэни агта хүлэгүүдэй урилдаа хараха дуратайшуул олошорно. Тэдэнэр хабаадагша бүхэндэ һанаагаа зобожо, дэмжэхэеэ ерэдэг. Алтаргана наада хараха, тээ, хэдэн жэл соо хараагүйб, тээ, энэ юугээр. Ажални тиимэшэг, тээ. Өөрөө морин жэлтэйб, тээ, мориндо дуратайб, мори урилдаа хараха дуратайб, тээ. Тиимэл зорилготойб. Амарха гэжэл. Мори урилдаанда бүхыдөө 180 гаран хабаадагшад 12 зайда дааганһаа бэеэ хүсэһэн хүлэгүүд хүрэтэр мүрысэбэ. Тус мүрысөөн буряад арадаймнай эгээл үзэмжэ һайтай хэмжээ ябуулгануудай нэгэн болонхой. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Алтаргана фестивалиин дүнгүүд болон илагшад тухай долоон хоногой эхиндэ хөөрэхэбди. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.